آنکھ ہر بار بھر گئی لیکن، آنکھ ہر بار بھر گئی لیکن آنکھ بھر کر اسے نہیں دیکھا۔ بہت شکریہ۔ آنکھ ہر بار بھر گئی لیکن آنکھ بھر کر اسے نہیں دیکھا۔ سب گویوں نے اس کو بوسہ دیا، جس نے شہزادیوں پہ گیت لکھا۔ واہ، واہ، کیا بات ہے۔ سب گویوں نے اس کو بوسہ دیا، جس نے جس نے شہزادیوں پہ گیت لکھا۔ خشک دریا میں آ گئی رونق، خشک دریا میں آ گئی رونق، ایک مچھیرے نے جب قدم رکھا۔ واہ، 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 سبحان اللہ۔ بہت شکریہ۔ خشک دریا میں آ گئی رونق، ایک مچھیرے نے جب قدم رکھا۔ مر گئے جیسے لوگ مرتے ہیں، خودکشی کا مزہ نہیں چکھا۔ واہ، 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 واہ۔ مر گئے جیسے لوگ مرتے ہیں، خودکشی کا مزہ نہیں چکھا۔ ایک غزل ہے۔ خیال فکرِ فنا سے فرار ہوتا ہوا، خیال فکرِ فنا سے فرار ہوتا ہوا، پکڑ لیا ہے فصیلوں نے اس کو روتا ہوا۔ واہ، واہ۔ جسے منڈیر پہ رکھا تھا روشنی کے لیے، ہائے۔ جسے منڈیر پہ رکھا تھا روشنی کے لیے، وہ آ رہا ہے نظر آسمان ہوتا ہوا۔ کیا بات ہے، واہ، واہ۔ جسے منڈیر پہ رکھا تھا روشنی کے لیے، وہ آ رہا ہے نظر آسمان ہوتا ہوا۔ نہ ہوگا کوئی میرے بعد پوچھنے کو انہیں، میں ڈر رہا ہوں درختوں کے بیج بوتا ہوا۔ کیا بات ہے، واہ، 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 واہ۔ بہت اچھا۔ کیا بات ہے یار، واہ، بہت شکریہ۔ واہ، واہ۔ کیا شعر ہے یار، واہ، بہت شکریہ۔ بہت اعلیٰ۔ نہ ہوگا کوئی میرے بعد پوچھنے کو انہیں، میں ڈر رہا ہوں درختوں کے بیج بوتا ہوا۔ واہ۔ یہی وہ مٹی ہے جس نے جنم دیا مجھ کو، یہی وہ مٹی ہے جس نے جنم دیا مجھ کو، یہی دریچہ ہے اگلے جہاں میں کھلتا ہوا۔ واہ۔ وہی چراغ جو دونوں بجھا کے سوئے تھے، وہی چراغ جو دونوں بجھا کے سوئے تھے، جلا رہا ہوں اکیلے میں اس کو ڈرتا ہوا۔ کیا بات ہے۔ واہ، واہ، واہ۔ بہت شکریہ۔ خوبصورت۔ ایک اور غزل ہے۔ سفر کی ریل کے چلتے ہوئے پہیے ہمارے تھے، مگر وہ وقت تھا جس کے سبھی قصے تمہارے تھے۔ یہاں ہر شخص نے پانی کا رستہ روکنا چاہا، یہاں ہر شخص نے پانی کا رستہ روکنا چاہا، جہاں آبادیاں ہیں اب سمندر کے کنارے تھے۔ کیا بات ہے۔ بہت شکریہ۔ یہاں ہر شخص نے پانی کا رستہ روکنا چاہا، جہاں آبادیاں ہیں اب سمندر کے کنارے تھے۔ ہماری آنکھ سے سیراب ہوتی تھیں سبھی فصلیں۔ واہ، واہ، شعر سن۔ ہماری آنکھ سے سیراب ہوتی تھیں سبھی فصلیں۔ کیا بات۔ شکستہ پائی سے پہلے سبھی دریا ہمارے تھے۔ کیا بات۔ واہ، واہ، واہ۔ شعر سنے، مکرر۔ ہماری آنکھ سے سیراب ہوتی تھیں سبھی فصلیں، شکستہ پائی سے پہلے سبھی دریا ہمارے تھے۔ جس نے وہ کتنا خوش ہوا ہوگا کہ جس نے ہاتھ سے اپنے، وہ کتنا خوش ہوا ہوگا کہ جس نے ہاتھ سے اپنے خدا کو شکل دی اور پتھروں سے بت تراشے تھے۔ کیا بات ہے۔ واہ، واہ، واہ۔ بہت شکریہ۔ وہ کتنا خوش ہوا ہوگا کہ جس نے ہاتھ سے اپنے خدا کو شکل دی اور پتھروں سے بت تراشے تھے۔ واہ، واہ۔ ہمارے ہاتھ میں تھی آسماں کے قفل کی چابی۔ کیا بات ہے۔ ہمارے ہاتھ میں تھی آسماں کے قفل کی چابی، چرا کے رکھ دیے ہیں طاق میں جتنے ستارے تھے۔ کیا بات ہے، واہ، واہ۔ بہت شکریہ۔ ہمارے ہاتھ میں تھی آسماں کے قفل کی چابی، چرا کے رکھ دیے ہیں طاق میں جتنے ستارے تھے۔ واہ۔ اسی اک طاقچے کی پشت سے اب رات نکلے گی۔ واہ۔ اسی اک طاقچے کی پشت سے اب رات نکلے گی، وہیں سے چاند نکلے گا جہاں پر روشنی کم ہے۔ کیا بات۔ یہ کشتی آخری کوشش ہے دریا پار کرنے کی۔ واہ۔ یہ کشتی آخری کوشش ہے دریا پار کرنے کی، وگرنہ یوں سمجھ لینا کہ دریا ریت میں ضم ہے۔ کیا بات۔ یہ دنیا وقت کی رفتار سے آگے نکل کر پھر، یہ دنیا وقت کی رفتار سے آگے نکل کر پھر کسی گھڑیال سے پوچھے، تجھے کس بات کا غم ہے؟ کیا بات ہے۔ واہ، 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 واہ۔ کیا بات ہے۔ بہت شکریہ۔ سر مکرر، مکرر۔ بہت شکریہ۔ یہ دنیا وقت کی رفتار سے آگے نکل کر پھر کسی گھڑیال سے پوچھے، تجھے کس بات کا غم ہے؟ اور آخری دو شعر ہیں بس۔ آخری دو شعر۔ یہی کشش کا عمل چاہیے بہاؤ کو، یہی کشش کا عمل چاہیے بہاؤ کو، جزیرے اپنی طرف کھینچتے ہیں ناؤ کو۔ کیا خوبصورت۔ واہ، واہ، واہ۔ بہت شکریہ۔ یہی کشش کا عمل چاہیے بہاؤ کو، جزیرے اپنی طرف کھینچتے ہیں ناؤ کو۔ کسی کے کہنے پہ جب اس نے رائے بدلی تھی، کسی کے کہنے پہ جب اس نے رائے بدلی تھی، میں پہلی مرتبہ سمجھا تھا تب دباؤ کو۔